सारें कोला पैह्लें ते अज्ज दा एह् जेह्ड़ा मुशायरा होआ ऐ, बड़ा संदोखजनक लग्गेआ ऐ, इक संदोख बझोआ ऐ इसी सुनियै कि अज्ज दे साढ़े जेह्ड़े युवा न, उंʼदे च किन्ना जोश ऐ और हर तरह दी सोच रखदे न ओह्, की के सारें दी रचनाएं दा बक्खरा बक्खरा रंग हा और इक रंग इʼयां निं कोई कच्चा हा, बड़ा परिपक्व हा, बड़ा अच्छा हा। सूझवान सोच दा परिचय दित्ता ऐ हर इक रचना ने। और सर होरें एह् बड़ा अच्छा आखेआ कि तपाशना ते तराशना, इʼनेंगी तपाशने दी ते सारें कोला पैह्लें जरूरत ऐ और ओह्दे बाद तराशने दी जरूरत ऐ। इक जेल्लै तपाश साढ़ी पूरी होई, में बी कोशिश कीती और आई जाइयै एह्दे बिच मिगी सैह्योग अपने घरा गै मिगी सारें कोला मता मिलदा ऐ, की के ओह् अध्यापक न डोगरी दे और उंʼदे कोल मते सारे जेह्ड़े साढ़ा डुग्गर प्रदेश ऐ, उसगी, उʼनें सारे एरियाज गी कवर करदे न उंʼदे जेह्ड़े विद्यार्थी न। और में पुछदी रौह्नी आं और मिगी एह् सजैस्ट करदे रौंह्दे न कि ओह् बच्चा ऐ, ओह् बच्चा लिखा दा ऐ और एह् प्रोत्साहन दिंदे रौंह्दे न डाक्टर पद्मदेव सिंह। और इʼनें मिगी बड़े सारे बच्चे जेह्ड़े उंʼदे नांऽ सुझाए और में पिछले दिनें इक कम्म कीता, में लिस्ट बनाई ओड़ी उंʼदी। में आखेआ, दिक्खो, इक जेह्दे अंदर भुक्ख ऐ लिखने दी और उसगी मंच मिलना बड़ा जरूरी ऐ, की के जिन्ने चिर ओह् अपने घर बैठे दा लिखदा रौह्ग, उसी आपूं बी निं पता चलना कि ओह् केह् लिखा दा ऐ। जिस बेल्लै ओह् साहित्यकारें दे बिच बैठियै अपनी रचना दा जिस बेल्लै दूएं कन्नै आदान प्रदान होग, उʼनेंगी बी पता चलग कि केह् लखोआ करा करदा ते ओह् केह् लिखा करदे न और जेह्ड़े उʼनेंगी सुझाव मिलङन और जिस चाल्ली कन्नै उंʼदा एड्डे एड्डे साढ़े साहित्यकार, जेह्ड़े साढ़े महान साहित्यकार न डोगरी दे, उंʼदे कन्नै जिन्ने चिर ओह् मिलङन निं ते तराशने दा कम्म ते उʼनें गै करना ना। अस तपाशी सकने आं ते तराशी सर तुस, तुंʼदे जनेह् विद्वान, बेगाना सर बैठे दे न, साढ़े होर कमी निं ऐ साढ़े कोल लखारियें दी और जेह्ड़े न विद्वानें दी कमी निं ऐ साढ़े डोगरी साहित्य च। इʼयै मौके होंदे न जेह्ड़े उʼनेंगी मलांदे न इʼनें बड्डी बड्डी हस्तियें कन्नै। ते साढ़ा ओह् कम्म ऐ, की के अकैडमी ते शुरू, एह्दा, एह् साढ़ा दायित्व ऐ कि नमें नमें लखारियें गी तुप्पना और उʼनेंगी इक मुकाम तोड़ी पजाना। ते मिगी लगदा ऐ कि ओह् कम्म, ओह् सिलसिला चला करदा ऐ, की के अज्ज दा जेह्ड़ा कार्यक्रम ओह् सारें गै सराहेआ ऐ। ते मिगी लगदा ऐ कि काफी सारियां संभावनां न असेंगी अपने युवाएं कोला। और दूआ मिगी ना इक चीज जेह्ड़ी ऐ, ओह् में मते दिनें दी एह् चीज ऑब्जर्व करा करनी आं। शेख मोहम्मद फयाज हुंदा, एह् जेह्ड़ा इंʼदे दोए बच्चे लेइयै अपने कन्नै औंदे न। अस दिक्खो, जेह्ड़ा अजकल जेह्ड़ा किन्ना सोशल मीडिया दा जमाना ऐ और अलग-अलग प्लेटफार्म न तरह-तरह दे, अस खोलो ते वीडियोज़ लभदे न। अस दिक्खने आं कि जिʼयां कोई ना फल ऐ, फल गी तुस कुसै उस चाल्ली दे बोतल बिच गै छोटा होंदा जेल्लै पाई ओड़ो ते जिसलै बड्डा होंदा ओह् उस बोतल दा आकार लेई लैंदा ऐ। ओह् चाहे बोतल गोल ऐ, चाहे लम्मी ऐ, जो ओह्दी शेप होग ओह् फ्रूट बी उस चाल्ली दी गै शेप लेई लैंदा। ते ओह् एह् बच्चे जे इʼयै नेह् प्रोग्रामें च आवा दे न इन्ने निक्के निक्के गै, ते ओह् कल्ला गी ओह् क्या उंʼदा इस चाल्ली दी गतिविधियें, इस चाल्ली दे प्रोग्रामें दा असर उंʼदे उप्पर होना बड़ा लाजमी। ओह् मतलब जरूर ओह् बी कल गी आने आह्ले जेह्ड़े न साढ़े रचनाकार बनङन। और इन्ने पेशेंस कन्नै इन्ने निक्के निक्के बच्चे न, मतलब दा इस बेल्लै होई सकदा ऐ इʼनेंगी कोई उंʼदे आस्तै बड़ा नीरस प्रोग्राम ऐ इʼयै, लेकिन फिर बी पेशेंस कन्नै बैठे दे न। पिच्छे भारती होर न बैठी दियां, उंʼदे बी बच्चे में दिक्खा नी कन्नै न, ते इन्ने संयम कन्नै ओह् सुना करदे न और बैठे दे न। कल गी एह् मिगी लगदा ऐ कि एह् बी इत्थै पढ़ा करदे होङन, इʼयां लिखङन ते इत्थै पढ़ङन, अस इʼनेंगी सुनगे। ते सारें दा धन्नवाद करना मेरा फर्ज बनदा ऐ। तुस सारे जेह्ड़े अज्ज दे कवि इत्थै आए, अपनियां रचना इत्थै सनाइयां असेंगी, इत्थै एह् म्हौल जेह्ड़ा आनंदमय म्हौल बनाया तुसें, तुंʼदा सारें कोला पैह्लें मता मता धन्नवाद, की के बड़ी दूरा दूरा आए दे न, रियासी थमां, बड़ी दूरा दूरा थमां आए दे न, ओह् सारें अपना अपना इत्थै इंट्रोडक्शन बी दित्ती ऐ, कुʼन कुत्थुआं आए दा ऐ। और मोहन सर हुंदा बड़ा बड़ा धन्नवाद, की के उʼनेंगी ते असें इʼयां ना, जिʼयां कल साढ़े अध्यक्ष, ओह् कुसै होर ने हाईजैक करी ले हे, अज्ज असें मोहन सिंह होरें करी लेआ इत्थै, कि हां, निर्मल सर, की के इʼनेंगी ना कोई स्टेशन उप्पर जाना पेई गेआ और इंʼदे कन्नै गल्लबात बी होंदी रेही। सर, तुस अज्ज दी साढ़े कार्यक्रम दी अध्यक्षता वास्तै असें इʼनेंगी आखे दा हा, मगर थोड़ा टाइमिंग दा अग्गें पिच्छें होई गेआ, इʼनें जाना पेआ। हां जी, ते ओह् बी, उंʼदा बी में मता मता धन्नवाद करनी आं, की के बिच कोई कम्म इस चाल्ली कन्नै आई गेआ बिच, ते अपना कम्म निपटाइयै हून आए जरूर न। तुंʼदा बड़ा बड़ा धन्नवाद। ते हून की के में तुप्पा करदी ही कि कुछ, हून जिʼयां राकेश होरें बी आखेआ कि कुछ